Хьалха тхо 83-й годехь Москва архивный практике дара. ХӀетахь дукха хӀумаш дара яздина вай фольклорех лаьцна, хьалхалера легендаш, хьалхалера дийцарш дара, дукха хӀумаш дара. Иштта кхерчах лаьцна дийцар, ас вай дийцар дара цигахь. Иштта новкъа волчарна доӀа до бахара хӀо пеша хьалха, кхерч хьалха, цӀе латий. ТӀаккха дуьххьара бер лийчочу хенахь, чарийчу юкъ тасий, ит юкъ тӀехьокхуш довх хи чохь лийчадо бахара, чарийчу юкъ, хӀо пеша хьалха лийчадо бахара. И хӀара юкъ кийрах еза боху, тергех кхета еза боху, хӀо пеша чуьра юкъ. Вай активированный уголь олу, а вуьшта хӀо пеша чуьра юкъ ю кхуьй. ТӀаккха хӀо чохь йина яам дарбане, тӀаккха чуьра хӀаваъ шатайпа хуьлу. Дечки хӀаваъ. Юха хӀо тӀехь кхехкина чай, важа чай Ӏа догара тӀехь кхехкина чай саьӀате ца долий? А хӀо тӀехь шелдалар, шина саьӀате, кхаа саьӀате ца шелло хӀо тӀехь кхехкина чай. Шатайпа чам хуьлу хьуна. Хьалха сан хӀо чохь цӀенкъа яра попри. Та чӀогӀа самукъадалар сан, и цӀенкъа тӀе горгам хьакхий. Юха хьалха сан передача гинчарна хаар ду, сан хӀара цӀа шира заманахь кечдина дара, истанг дара сан, хӀинца а ду сан истанг. Да, юкъ-юкъа ас зама хуьйцу ас хӀо чохь. Заман хан ю, и чуьра хӀума хийца, хьал шира дахар дара сан, истанг дара, чохь кхин хӀуманаш яра сан хӀо чохь. ХӀинцара гӀехь вай Сибрехара цӀа даьхкинчу хенахь, вай да-наной баха кхочучу хенахь хила сурт ду ас хӀо чохь хӀоттийна. ХӀинца шуна ма-гарра, и буфет ю, хӀара этажерка, 51-й год этажерка ю хӀуна дара. ТӀаккха хӀара чамбанаш, и куз, иштта хьалха заманахь Сибрех цӀа даьхкинчу тӀехь дерг сурт ду хӀо чохь хӀоттийнарг. ТӀаккха иштта чохь еш йолу яахӀума, нана, доьзал гонахьа гуллуш иштта. ТӀаккха хӀара кхерч хӀума дийци ас вайга, Раиса? ХӀара кхерч аьрру агӀор хила безаш хила. Аьрру агӀор. ТӀаккха доьзал, хьан цомгушнаг матанехула меттахь верг валахь, ага далахь, бер, ловзуш бер, аьтту агӀор хила дезаш хила. И массо а хӀума ахь, хӀусамнана гуш долу хӀума дуй. ТӀаккха хӀогӀун кхерч лакхилла, хӀара лакхе ю хӀогӀун. И зудчун ростехь еш хила. Иштта хьан охьахиъча хьан чуьра хӀума гуш. ТӀаккха хьан чохь доьзал гуш, хьан чохь ага гуш, бер ловзуш далахь, бер аьтту агӀор хила еш хила, кхерч аьрру агӀор маьӀӀа хила дезаш хила. Иштта шайн хӀуманаш ду хӀогӀун. ХӀара попри пеш ю, кибарчигех йина. Эчиг пеш ца езара суна тхан дайша, Дала гечдойла цунна, ишхойла яра тхан дайша. Массо а куьйган говзалла йолуш яра, майта бохуш. Ишхойла нахана чӀогӀа дукха езаш яра. Тхан дайша пхийтта шарахь мана кхаьбира метта. Тхан дайша, мане ши кӀант бен вацара, йоӀ яцара. А тхан дайша чӀогӀа леррина лелийнера и. Тхан дайша дӀайолчу хенахь, мана дика хила яра аьлла, туьйсур дера. Ишхойла мел болу нах, цо йинера сунара пеш. Ас эли, бадац, ца еза цунна, эчиг пеш хӀоттийна эли, ца еза цунна, бадац, цунна попри пеш езара эли ас та. Иштта цо йинера сунара пеш, попри пеш, хаза хеташ. Тхьа кира а тохий хӀогӀун. Чохь и цӀе латте, хӀо чохь самукъадолу-кх сан. ХӀо кхерчах самукъадолу, хӀара сайн хӀусамех самукъадолу. ХӀинца багӀамаш гул багӀерта, гӀовши тӀедагӀа а ца лало. ТӀаккха иштта беддеш лаьтташ хан дӀа а яьлле буьту. ХӀо чохь санна иштта самукъане хан яцара олу массара а чу баьхкинчара. ХӀаваъ шатайпана ду, чохь долу хӀума а шатайпана хаза ду кху чохь.